Bibliyayı nesoy okumaa? Allahın sımarlamaları dooru hem şennendirerlär cannarı. Psalom, 18-ci baş, 9-cu er. Pek önemli, nesoy insannar alınêr okumaa Bibliyayı. Hepsi kuralların arasında var taa iki dooru yol okumaa deyni. İlk, alın okumaa dürüstlüklän. Bir adam diil çoktan inanmış Allaha, hristian olmuş. Klisedä Bibliyayı okuyarkan demiş: "Çok kerä bana zor inanmaa, ani hepsi, ne yazılı Bibliyada, aslı." Klisedä olan insannar gülümseyip, palmalarını düümää başlamışlar. Onnar yapmışlar bunu diil ondan, ani inanmamazlıı ii sayêrlar, ama ondan, ani bu adam dürüst sölemiş, ani var şüpeleri. Kahırlanmayın, korkmayın Allaha açmaa şüpelerinizi. Şüpelär ölä dä kalaceklar sadecä şüpä, eer onnarı açmazsanız Allahın önündä. Açan inansız Foma şüpeyä girdi, o zaman İisus Hristos uzalttı enserlerdän yaralı ellerini, ki Foma diisin da birtaan şüpelenmesin. Hristos senin dä şüpelerini var nasıl ensesin. Yannış olacek, eer kendinizi zorlan inandırmaa savaşarsanız ya da Bibliyayı okumaktan atılarsanız, o beterä, ki onu annamêêrsınız. İisus dedi: "Açan gelecek Ayoz Duh, dooruluk Duhu, sizi aslılıa üüredecek." İkinci yol. Oku Bibliyayı büük beklemäklän hem büük umutlan. Açan buluşêrsın bir yazıcıylan, o imzasını koyêr. O zaman onun kiyadı saa taa da paalı olêr, diil mi? Açan Bibliyayı açık üreklän okuyêrsın, bekleyeräk, ani annayacan eni bir şey, o zaman Bibliyanın yazıcısı sana açacek çok eni fikirleri. Ne kadar çok okuyêrsın Ayoz yazıları, o kadar taa esap alêrsın, ani Allahın Ruhu seninnän bulunêr hem lafeder. İisus Hristos dedi: "Ayoz Duh dirilder." İoanna 6-cı baş, 63-cü er. Açan alınêrsın okumaa Ayoz yazıyı dürüstlüklän hem büük havezlän, nicä aaç adam havezlän ekmää iyer, o zaman Bibliyayı taa ii annayacan hem beklentilerin haliz olacek.